Абу Хурайрас дийцина хьадис ду иза, Дела реза хилва Абу Хурайрата. Дела Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцу цо. «الرجل», элира Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «على دين خليله», шен доттагӀчун дине хьаьжжина хир ву хьо аьлла. То есть, хьан накъост дин долуш валахь, гӀиллакх долуш валахь, хьо а дика хир ву хьо, дин долуш хир ву хьо, гӀиллакх долуш хир ву хьо боху маьӀна. Хьан накъост дин долуш вацахь, гӀиллакх долуш вацахь, хьо а дона, цунна Ӏесалла тӀе вала там бу боху, цунах дӀатарвала там бу боху. Иза аьлла Дела Элчано олу: «فلينظر أحدكم من يخالل», къонах хьожийла аьлла-кх Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьаьнца доттагӀалла леладо. Ша доттагӀалла лелош волу стаг я Делах кхоьруш стаг ву, я гӀиллакх долуш стаг ву, хьожийла иза аьлла-кх, ладугӀийла цо аьлла. ХӀунда аьлча полностью цуьнгахь Ӏесалла юй, и хьан ца кхачахь а, цхьа цинцаш хьан ца кхочу Ӏийр бац цо. Вон доттагӀа вуй, цуьнан цхьа воля юй, воля цинцаш буй, хьан ца кхочу Ӏийр бац цо. Цундела доттагӀа диканиг дика ву, вониг вон ву, гена ваккха везаш а ву. Дикачуьнца, гӀиллакх долчуьнца леладеш ду доттагӀалла. Дала Къуръан чохь ма аьлла, мел чӀогӀа дара: «الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين», Дала боху Къуръан чохь. Цхьаболу доттагӀий къематдийнахь вовшийн мостагӀий хир бу боху. Аллаху акбар! Дуьнен чохь цхьаьна болу доттагӀий буй, уьш къематдийнахь мостагӀий хир бу боху. Маца? Нагахь санна оцу хьайн доттагӀчунна царний хьо Ӏесалла лелош валахь, хьайн доттагӀчо цхьа Ӏеса хӀума де вайшимма аьлча, хьо цунна тӀетовш валахь. Цо, масала, хӀума лачкъий аьлла, лачкъо ахь, и хӀума лачкъош ву я цунна гӀо до ахь, я цхьа стаг вен гӀаьттича, и вен вайшимма аьлла, цуьнца барт хила вий ахь, вай Дала лардойла цунах. Ӏесаллин тӀехь хилла болу доттагӀий бац, къематдийнахь цаьргахь хӀун хьал хир ду хаьий, вовшийн мостагӀий хилла, бехке хьо ву бохуш цо и, со вац бехке, хьо ву и суна мазаниг бохуш цо и, вовшийн долу мостагӀий хилла лелар бу. «إلا المتقين», аьлла Дала, Делах кхоьруш хилларш буй, уьш боцурш. Амма Делах кхоьруш болуш, дика хӀуманна тӀехь, дика хӀума дарна тӀехь доттагӀий а болуш, Делах кхерарна тӀехь доттагӀий а болуш хьабаьхкинарш буй, аьлла, уьш боцурш. То есть, Делах кхоьруш хилла болу доттагӀий буй, уьш кхана волчу къематдийнахь а доттагӀий хир бу хьуна, вовшийн гӀо дойуш йолуш. Дуьнен чохь, масала, доттагӀчо хьуна гӀо доккху дой, а мостагӀчо хьуна гӀо ца до, ца дой? Дала боху, дуьнен чохь дикачу хӀуманна тӀехь хилла болу доттагӀий буй, уьш къематдийнахь а доттагӀий хир бу боху. ТӀаккха доттагӀчо дуьнен чохь шен доттагӀчун гӀо даре терра, къематдийнахь а шен доттагӀчун гӀо дийр ду цо. Амма дуьнен чохь вучу хӀуманна тӀехь хилла болу накъостий буй боху, доттагӀий буй боху, уьш къематдийнахь мостагӀий хир бу боху. Хорошо, мостагӀчо вовшийн гӀо дой? Ца до. ТӀаккха къематдийнахь цара гӀо дийр дуй? Дийр дац, мелхо а вовшийн бехк хьан бу бохуш, вовшийн тӀетоьттур бу-кх. Делан ондалла, Делан возалла, Делан нийсо, Делан бекхам шайн хьан ма гиннехь. Дала вочу доттагӀчух лардойла вай.